Christmas coming. Chiujiu, haise pazan jina, mathiu liu. Nalapa, aliu, haitu, dungna cham habo-e. Chiudera, pana le lungwang lu khai. Aliu masu lu wijiu, maipui lu bamda diu, akhau thaidi mane. Chiujiu, misi kam khang bam sira. Masai lam dani lo, mai pini we. Dani lo tang we. Kine, da, media khang pa dia liu ti we. Wan na cha za ko wi de na mane. Sa hai di khang ko wi bu khale. Anai. Ntara picnic chiu di si ma, walking chiu pemliang de. Anai, ni seki halam. Zamna si kamang de. Ngau khai mai ti mi bine. Hanara na atu zamna si bang pung khang tulo. Kam sai idi am ning tang sune mung khang bila boi. Kum khang lo nia, i rai tiu jiu bam mibo. Atu mangai mibo. Di atu ku ta mi. Hai bang rai tiu loi mak yen. Ang ku ruang lai na mi de. Chiujiu i rai tiu, rai tiu lo. Wang tu moi pen la mi. Ang khang di lam ten mi lo. Atu ga patu pi do la mi si le i. Chiusira. Nagaland lam, Manipur lam kuang mai khuga ita surabo-e. I Nagamese si kama dina. Ita mirabo-e. Manipur lam kuang mi sara Naga akhun si bamra chiubo sia. Hene, i Twitter rabo-e, Twitter sude. Twitter wa, Mister Minhu, aka thiu buibo. Pathao siak madao lu-e. Ikhang thainara, i, alung chun pli jin makhuga wang de de. Kumlo sai, aram ra, sara si, kuibo, dao de i tim kai mi de. Nang, atu, aring ga ne, tamna si hi lo mi de. Apum di, matu ki khai lo. Chiujiu, anai, kalai thiu wang mi de.